Ini kan zaman pilkada. Iya, bujur, parak sudah nih. Ini parak sudah. Kayaknya memilih calon bupati dan wakil bupati ini Ben ai lebih ngalih gitu nah, dibandingkan memilih calon bini. Bisa jadi contoh di sana untuk memilih itu, pian. Tapi Ben, nah. Inggih. Ini tapi pulang Ben lah. Nah, kenapa pulang teh? Mudah-mudahan nih lah, siapa pun nanti yang terpilih itu bisa membuktikan tagline itu. Ya kalau, Bang? Iya, iya. Nah, bujur, bujur, jangan. Jangan hanya tagline, hanya di spanduk, tulisan aja. Iya, spanduk, spanduk, baliho. Banner, ya baliho. Nah. Ben. Pun, pun, apa tadi? Nah, aku kada assalamualaikum. Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, betemuan pulang nah lawan ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi. Di sini ulun hendak curhat sebenarnya lawan Beben. Lawan Beben ini curhat sesuatu. Nah, iih. Aku nih hendak curhat Ben ai. Inggih, curhat napa tadi? Ini kan zaman pilkada. Iya, bujur, parak sudah nih. Ini parak sudah. Tanggal berapa tuh? Insya Allah 9 Desember. Tanggal 9 Desember. Dan sampai saat ini Ben ai aku nih masih belum ada pilihan. Pian kada ada pilihan. Kenapa jadi kada ada memilih? Kada ada pilihan atau? Apa yo? Kayaknya memilih calon bupati dan wakil bupati ini Ben ai lebih ngalih gitu nah, dibandingkan memilih atau mencari calon bini. Uma lih. Iih, ikam. Model jadi beban tersendiri ya kalau. Iih, nah. Kayak ini kisahnya Ben lah. Anu, amunnya memilih calon bini Nggih. Itu kawa dibawa ke rumah. Iya, kawa. Kawa mauruti. Iya. Iya lah. Bujur benar. Kawa memasakiakan iwak. Nah, ada yang tukang masaki lah. Heeh. Kawa membersihakan iwak. Bujur. Amun calon bupati dan wakil bupati itu kada kawa pang menyamaakan, maksudku han, gawiannya. Nggih. Cuma, nggih. Apakah inya kena bisa gitu nah, melayani kita sebagai masyarakat ini nah, itu nah, aku nah masih bingung. Iya. Melayani kita bukannya melayani nang kita hendak makan diulahakan. Disuapi lah. Disuapi kada. Aku masih bingung apakah inya bisa melayani aku dan masyarakat luas itu nah. Iya, iya. Nah, menurut ulun pian bingung nih lah memilih. Bingung. Nah, bingung banget aku. Bingung. Kita nih ada lima lah, insya Allah lima pasangan calon bupati. Nah, di Hulu Sungai Tengah atau Kota Barabai ini. Lima lah. Lima. Banyak, banyak. Banget. Maginnya ya. Tahun ini paling banyak. Nah. Tahun ini makin paling banyak lah. Nah, tahun paling banyak ini. Asal-asalnya kada Kada sampai sini. Paling banyak tiga. Ini lima. Heeh. Paling lima, paling banyak nih. Nah, jadi pian misalnya hendak memilih, hendak menentukan nih, pian tuh bisa cari rekam jejaknya yang jelas. Rekam jejaknya di mana? Pemerintahan ataupun di lapangan, mungkin sidin pernah memberi bantuan kepada masyarakat, apa, memberikan santunan kepada orang-orang yang tidak mampu. Nah, itu ya salah satunya. Rekam jejak itu, inggih, ngarannya. Secara umum rekam jejaknya. Nah. Apa lagi? Kemudian mungkin pendidikan juga. Pendidikan tuh berpengaruh jua lah. Berpengaruh, berpendidikan. Nah, tapi pendidikan itu ditunjang lawan kinerja juga. Yang sebelum-sebelumnya apa yang dilakukan terhadap masyarakat nih. Nah, misalnya manggani'i orang gotong royong segala macam. Bersosialisasi. Bersosialisasi, bujur banar jar pian tuh. Nah, itu bisa dilihat dari sana. Jadi pian melihat itu dari bukti yang telah sudah dilakukan sidin sebelumnya. Meskipun tidak dalam pemerintahan. Sidin yang berlima nih. Yang berlima semuanya secara umum aja. Ya, secara umum. Nah, secara umum. Menurut ulun itu lah. Nah, ada lagi lah. Tadi. Selain itu. Tadi, rekam jejak tadi. Rekam jejak, pendidikan, apa lagi kira-kira nang jadi patokan supaya aku nih kawa mamilih kaytu nah. Mungkin akhlak mungkin lah. Akhlak. Nah. Akhlaknya. Lawan orang tuh maksudnya tuh kaya Lawan orang tua, lawan Habib. Nah, bisa. Pokoknya bisa menyesuaikan diri di mana pun berada sidin. Lawan pemuda, Lawan pemuda, orang juga. Tua. Iya, kita sebagai pemuda nah, kan aku masih anum, kita lawan ikam mungkin masih anum jua. Nggih, nggih. Jadi, iya. Lawan urang tua kaya apa, lawan pemuda kaya apa. Heeh. Nah, jadi kaya apa tuh modelnya, no? Lawan nang anum, lawan nang tuha kaya apa maksudnya? Nggih, jadi jar ulun tadi bisa menyesuaikan han. Menyesuaikan lawan pemuda, misalnya nih acara Karang Taruna misal, hadir di sana misal, atau pernah bersosialisasi di kepemudaan atau di tokoh-tokoh masyarakat, nah itu bisa jadi contoh di sana untuk memilih itu pian. Tapi, Ben, nah. Inggih. Ini tapi pulang, Ben lah. Nah, kenapa pulang tih? Biasanya nah handak bacalon ngini, Ben ai, pasti bamaraki masyarakat. Iya. Oh, masyarakatnya tahunya saatnya bacalon, kada tahu pada saat inya waktu dahulu-dahulu kaya itu nah. Heeh. Di mana kita melihati, handak melihat, misalnya masyarakat awam handak melihati rekam jejaknya. Misalnya aku kada tahu pendidikannya kaya apa, kada tahu sidinnya kaya apa bahari itu kan. Nah, melihat rekam jejaknya itu di mana? Apakah ada di digital atau ada di media sosial kah? Atau buhannya itu mempromosikan lewat banner atau spanduk? Itu termasuk jua kah? Nah, iya, bujur banar jar pian tuh. Kita bisa melihat jua di sosial media beliau-beliau tuh. Misalnya yang kita handak pilih itu lah, siapa misalnya. Ada di situ status pendidikan lah. Ada di sana status pendidikan. Mungkin dari sana, misalnya sosial media itu Facebook. Ada rekam jejak sidin di media sosial, misalnya pekerjaannya apa lah. Pekerjaannya apa di sana, ada status sosial, ada apa di sana. Bujur, ada pendidikan di sana. Jadi kita tahu di situ aja dulu. Sebagai kita kan orang awam kan tidak tahu sepenuhnya tentang sidin sebelum-sebelumnya. Kepo ke situ tuh kada apa-apa ai lah. Kepo. Memeriksa profil sidin tuh. Kepo di sosial media lah. Iya, kepo, mengepoi profil yang si calon ini kada apa-apa ai lah. Kita handak tahu nih kisahnya. Pian handak tahu, kita handak tahu lah misal. Kada masalah bagi ulun mengepoi itu. Kita handak tahu kan, oh, seberapa aktif misalnya lah. Melihat foto-fotonya. Heeh, sosial media. Mungkin di sana ada kegiatan-kegiatan sidin terdahulu. Mungkin entah apalah itu. Supaya pian tahu kaya itu nah. Iya, tapi tih ujarku, Tri, bila handak bacalon hanyar mamaraki masyarakat. Inya tuh nah, inya tuh nah, jar. Sidin nah, babuhan sidin, babuhan calon, kada nang belima ini aja pang maksudku. Maksudku yang semuanya. Calon-calon sebelumnya jua. Iya. Calon apa pun itu, legislatif, presiden, Presiden, jujur. Nah, jadi rancak hanyar beparak. Apakah kaya itu nah maksudku jua, kena bila habis becalon itu tetap seperti itu kah? Kaya itu nah. Mungkin, apa yo, bila sudah handak becalon hanyar beparak kaya itu lah. Iya, emang aku nih resah, keresahanku aja, aku handak curhat lawan ikam nih. Menurut ikam, pandangan ikam pribadi gitu. Ini kan pandangan ikam pribadi, kada pandangan secara umum. Iya, pribadi ulun lah. Mungkin kalau menurut ulun nih lumrah kaya itu dah. Itu lumrah sudah. Lumrah sudah. Di mana aja, kada di Hulu Sungai atau di Kalimantan Selatan, di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Nah, mungkin itu lumrah. Di luar negeri gin memakai itu jua. Mungkin. Bisa jua dengan cara apapun inya kira-kira. Nah, cuma itu dari segi pendekatan sosial kepada masyarakat. Mungkin hanyar haja didekati pada saat handak becalon. Kenapa kada mulai dahulu-dahulu lah? Nah, itu teh. Ibaratnya, ya siapalah aku misalnya, tapi hakun bekawan lawan urang tuh, lawan bemasyarakat, lawan bemasyarakat. Nah, aku gitu. Binai ada jua dibawai gitu nah. Ya, salah satu calon ya. Bukannya salah satu ya sih. Ada kira-kira tiga pasangan yang mengajak gitu nah. Tapi aku nih masih apa? Masih berat lah gitu nah. Ya. Entah aku nih kada tahu rekam jejaknya, entah aku nih kada bisa mengkepoin, handak menyelidiki profil beliau-beliau itu. Entah aku nih trauma kah umpat kaytu nah. Trauma umpat karena ya ikam tahulah aku kaytu noh, berhubungan dengan pekerjaanku jua nah. Aku bila diminta orang memilih ini dan aku dilihat mendukung salah satu paslon, jadi kayanya aku ada masalah kena lawan gawianku kaytu nah. Nah, pasti ada bertentangan dengan gawian. Iya. Akhirnya mengorbankan gawian kita, ya kalo. Iya, itu jua. Nah. Lawan aku perasaanku asal diteror urang jua nah, kaytu waktu dahulu. Ini waktu dahulu pang. Pernah, pernah lah. Pernah itu kejadiannya, tapi kita kan tidak membahas itu. Kaya aku kaya kurang guring, jadi kaya kepikiran haja. Jadi makanya hari ini aku handak curhat lawan ikam nih, melihat visi misi sidin-sidin itu, Iya. Buhan sidin itu kan melihatnya tuh nah, apakah harus setiap, tapi setiap manusia, setiap, ya, setiap calon itu ada memprioritaskan Save Meratus. Aku suka Save Meratus, bujur. Bujur, oh katuju jua. Tentang lingkungan-lingkungan tuh aku suka gitu ta. Tapi apakah kaina bisa memang benar-benar menyelamatkan Meratus kita gitu nah, Iya. pas sudah jadi? Iya. Nah, ulun katuju jua tagline Save Meratus. Nah, mudah-mudahan nih lah, siapapun nanti yang terpilih itu bisa membuktikan tagline itu. Ya kalo, Bang? Iya, iya, nah, bujur, bujur. Jangan hanya tagline, jangan hanya di spanduk, tulisan aja, spanduk, spanduk, di baliho. Banner, ya, baliho. Nah, tapi harus bujur-bujur komitmen 5 tahun akan datang ataupun yang akan datangnya lagi. Nah, Pokoknya selamatkan Meratus selama-lamanya. Selamatkan Meratus selama-lamanya karena itu adalah rumah bagi kita semua. Itu aset lah. Aset itu, pemberian Tuhan itu. Tapi aku kada handak pang betakun pilihan ikam siapa gitu nah. Iya. Itu rahasia. Itu rahasia. Nah, karena kan pemilu itu rahasia. Nah, jujur apa? Jurdil, jujur lah. Dan adil. Jurdil. Jurdil, jujur dan adil, umum, bebas, rahasia. Rahasia. Nah, Nah, jadi aku, tapi jujur haja, tetap sampai wahini aku masih kada kawa memilih karena ketakutanku tadi bahwa pasangan calon itu tidak bisa membuktikannya setelah nanti dia jadi. Masih trauma lah dengan teror yang, teror jar pian tadi. Lawan jua yang tadahulu-tadahulu gitu nah. Apa pembangunan di wadah kita ini, apakah berjalan dengan merata? Bukannya aku nang pamintarnya pang. Nah, kaytu nah, atau masalah ini tahu. Bukannya sok kritik, sok mengkritik, sok mengkritik ada jua aku nih, cuma kan amun handak kontrak politik, nih aku handak bekisah jua. Misalkan handak kontrak politik dengan masyarakat gitu nah. Nah. Aku nih siap aja pang. Sebenarnya siap kontrak. Asal desaku maju, siap aja. Bahkan aku wani menjual skillku aja. Aku wani menjual skillku. Iya. Aku desain, desain promosi. Aku wani menjual desainku. Tapi wanilah membayar aku dulu kaytu nah. Iya. Karena kan ada harga, ada barang gitu loh. Iya. Nah, itu. Misalnya orang membawai aku, "Di, ikam gabung dengan kami. Di, ikam jadi tim sukses kami." Iya, misalnya. Aku handak betakun dulu, "Buhan pian wani berapa membayar ulun?" Gitu nah. Maksudku, aku bukan, aku jujur aja kada munafik, aku skillku ini, daya personal brandingku untuk menjual atau mempromosiakan suatu calon itu menurutku bagus aja gitu nah. Aku bisa mempromosiakan pasangan calon lewat video, lewat banner, lewat media sosial, sosial. Bisa kuhambur beritaan, tapi berani berapa kaytu nah buhannya tuh membayar aku kaytu nah. Kan itu pengorbanan tuh. Bujur. Nah, ulun betakun wahini pulang lah. Misalnya pian antara calon ini ada yang menawari pian tertinggi, pian meambil kada? Sampai misalnya kontraknya 5 tahun nih. Sampai sidin jadi. Kaya apa? Duitnya tertinggi. Meambil misalnya sekian nih anggarannya, gasan pian nih khusus untuk sosial media, misalnya desain. Kaya apa pian? Aku kada meambil sampai 5 tahun sebenarnya. Sebenarnya lah. Oke. Kalau yang 5 tahun tuh aku lebih mendukung ke kontrak inya ke desa-desa. Tapi kalau kontrak untuk promosi, untuk kampanye, aku ambil. Oh iya. Untuk masa ini. Untuk masa ini. Ini mau untuk masa ini. Aku kada handak jua mengganggu orang kenanya sampai 5 tahun aku, 5 tahun sidin begawi misalnya, aku minta ini, minta ini, kada, aku kada handak kan. Kadanya minta apa misalnya, minta aku bilanya sidin jadi aku minta jabatan, kada. Iya. Tapi kan misalnya kaya ini, sidin tuh memang memerlukan pian atau membutuhkan pian nih selama 5 tahun. Kam jadi anu aja khusus untuk sosial mediaku, misalnya kaya apa? Akur aja lah. Asal di 5 tahun ke depan, misalnya 5 tahun sidin menjabat. Menjabat. Gitu. Aku akur aja asal kada kupikirakan jua pang dulu lah masalah gawianku. Tapi aku lebih penting kaya apa caranya mengangkat buhan guru honor ini menjadi pegawai PNS. Negeri, PNS. Bujur banar itu poinnya. Bujur tuh, kada salah. Nih tuh anu kada pikir, hakun jua. Kah kada dulu aku. Bujur. Hakun kada dulu sidin gitu nah, mengangkat Guru honor. Guru honor menjadi PNS untuk kali ini haja. Inggih, apalagi kan nang wahini lah ngalih banar lah gawian, ibaratnya guru honor nih. Makanya. 5, 10 tahun ulun dangar, oh ada jua keluarga 10 tahunan labih, nah, ada kada diangkat lagi. Ah, biniku sama jua nah, han. Itu. Biniku bah ikam dijanjii sampai bila aku jadi kaina honor diangkat, kontrak diangkat, sampai wahini kada jadi. Tapi lah mana ya kalo kata-kata itu, tapi ini ya kembali kepada kitanya jua pang. Kita tuh mendoakan haja lagi lawan sidin sebagai pemimpin kainanya. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan terealisasi bujur-bujur. Nah, kada sesuai lawan tagline haja di Nah, salah spanduk satu kontrak politik yang bagus dibicarakan tadi itu tadi. Nggih. Kawa kada mengangkat honor, guru honor ini menjadi PNS. Nah, itu. Itu salah satu kontrak politik. Itu dengan umum guru, guru seberataan, guru-guru semuanya. Amun kontrak lawan aku ya bebas aja gitu nambah pandirnya. Itu bujur, kenapa calon-calon ini mengangkat tema hanya Save Meratus, padahal guru-guru itu pas itu. Makanya. Guru honor, tenaga, bukan tenaga. Hanya Save Meratus kaitu nah. Banyak yang seberataan lain Save Meratus diperlukan. Iya, banyak. Karena ulun melihat Hulu Sungai Tengah ini potensinya luar biasa. Bujur. Potensinya, SDM-nya perlu, iya, ditingkatkan. Perlu ditingkatkan. Nah. Misalnya gajihnya di-UMR-akan. UMR itu pertama tadi kan guru SD, guru honor SD misalnya atau SMP kan ya di apa, jadikan PNS. Iya, nah, itu yang dulu. Sudah honor lawas banar. Yang janji-janjinya kada ditepati, yang diangkat, dipadahkan diangkat, salahnya kada diangkat. Kada jua. Jadi, nah, kada jadi. Ulun kasihan itu juga, bujur tuh. Aku paham sebenarnya proses, perlu proses, sebenarnya paham. Perlu proses, bujur. Kada kawa. Tapi balik ke apakah lapangan. Kawa kali ini haja kaitu nah diperjuangkan tahun ini, Desember ini, setelah terpilih. Setelah ini terpilih. Coba akan kontrak politiknya untuk guru honor jua. Iya, ulun mendukung apa jar pian, ulun mendoakan bahwa itu bisa dilaksanakan oleh pemimpin yang akan terpilih nanti. Oke, kita doakan mudah-mudahan jua siapapun yang jadi kena, siapapun yang duduk jadi HST 1 kena, bisa memperjuangkan buhan guru honor. Itu isu-isu yang bagus itu diangkat. Nah, karena banyak yang ya tadi ulun Aku sendiri kan guru honor jua gitu nah. Bujur jua. Kita nih, ulun jua sama lawan Bang Rudi ini guru honor jua. Kayapa caranya atau mungkin dibuatkan suatu UMKM untuk Hulu Sungai Tengah ini. Iya, iya, program. Bujur, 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 program. Untuk guru honor, oh inya nih supaya skillnya lebih meningkat. Tapi khusus di Hulu Sungai. Hulu Sungai. Hulu Sungai Tengah. Dimediasi lah. Iya, istilahnya mediasi, iya. Dimediasi atau difasilitasi. Nah, itu bagus jua. Karena melihat perekonomian di Hulu Sungai Tengah ini menurut ulun menurun. Wahini lah. Wahini menurun. Iya. Coba takuni urang, pasti iya jawabannya. Iya, bujur. Kada Iya, kalau lain-lain nang kaya di kabupaten lain, ya kalo lah. Ulun kada memburukkan atau menjelekkan siapa, tapi mungkin semangatnya itu kadada. Iya, iya, iya. Nah. Bujur. Dari pemuda kalau di ianya kan pemuda itu Pemudanya dulu yang dianu. Pemudanya, karena pemuda itu ujung tombak untuk masa depan kaina. Bujur. Ah, asik. Tapi ulun nih bukan menggurui atau kada. Ulun sekadar memberikan pendapat. Ya kalo, Bang. Ya, bujur-bujur sama. Tadi pi, tadi mungkin curhatku lawan ikam nih bisa membuka pikiranku lagi Amin. lebih luas tentang para calon-calon siapapun nanti. Dan aku masih memikirkan lagi visi misi dan melihat lebih dalam lagi para calon-calon bupati HST akan datang. Oke, ini itu aja, Ben, lah. Nggih. Curhatku nang kali ini. Nah. Jadi kena bila aku handak curhat lagi masalah ini boleh ya kalo lah. Boleh banar, tapi sabuting pasannya, jangan trauma lagi.